हेलो। हेलो, गुड आफ्टरनून। दोपहर हुई गया? हाँ, गुड आफ्टरनून मैडम, गुड आफ्टरनून। सर, मैं निशा बात कर रही हूँ एचडीएफसी बैंक के बिहाफ से। हाँ सर, बोलो, बोलो। सर, फंड्स के रिगार्डिंग कॉल किया था। कोई रिक्वायरमेंट होगी, बिजनेस लोन, हाँ। होम लोन, कार लोन? हाँ, लोन लेणो, लोन लेणो मैडम, लोन। हाँ जी। सर, कौन से लोन में रिक्वायरमेंट है आपकी? ट्रेन खरीदनी मैडम, ट्रेन। हाँ जी? हाँ, वा ट्रेन रे तो खरी बाजू, वो पोप पोप बोले ने पटरी पे चाले, वा ट्रेन खरीदनी, ट्रेन। ट्रेन खरीदनी? हाँ सर, हाँ। सर, कितना अमाउंट देख रहे हैं आप? 300 करोड़। 300 करोड़? हाँ, 300 करोड़ मैडम, ज्यादा नी चाहिए आपने, ज्यादा और चाहा तो व्यवहार घणो आपने, दे दिया लोग। सर, रनिंग में कोई लोन चल रहा है जिसकी ईएमआई पे कर रहे हो आप? हाँ, चाली री। हाँ सर, चाली री। सर, कौन सा लोन चल रहा है? साइकिल। कौन सा सर? हीरो की साइकिल। हीरो की साइकिल? हाँ सर, हाँ सर। सर, ये कितने अमाउंट की ली थी? 1600। 16? 16 ने दो जीरो लगाई दो, 1600। अच्छा। हाँ मैडम, हाँ। हेलो, हेलो। काटी देना फोन मैडम ने यार। आई जा पैसा, खाता में डाल दिया पैसा मैडम। ट्रेन लावा फिर ट्रेन अपने। आप ही बैठू हम। हाँ, आप सब।